Siapa turun? Saya, saya. Ayo, na cok pas tua ni. Mungkin ni. Turun mana? Saya tahan ni. Kau ada minta satu? Mana, turun mana? Turun, tiga, tiga, tiga. Tante Asar mana? Yang lain mungkin. Ih, mungkin dulu sedikit ya. Tidak lagi begitu. Weh, saya balik mi pale dulu, nah. Oke. Lanjut mako dulu. Oh, iya, iya. Nanti. Sorry, nah. Oke. Galang, Galang. Halo. Sini ko dulu. Kan tidak kulle. Ada pulang mi. Preman bede takut sama istrinya. Lihat itu, Mone. Preman bede takut sama istrina. Kau mami ni bujang. Hah? Jangko dibilang beristri ko begitu. Kau takut sama istri begitu, perempuan. Oh, jadi ndak takut ko sama istri, di? Pulang ko cepat sini. Bikinkan susu orang. Cepat ko. Mana? Kusangka ni itu, di. Heran tong ka kenapa itu laki-laki takut sama istrina, di. Gitu mi. Ada urusan. Kenapa tuh? Mendadak. Kenapa foto-foto ini? Astaga. Aduh. Apa ji? Tuh, apa ji itu? Saya preman balor sama istri. Percumanya gondrong amat sih. Coba lah. Sudah semua. Bubar deh. Hah? Cina aja. Hai. Tidak enaknya itu pale kawin kalau diperintah-perintah ji. Itu mi semua. Gondrong-gondrong baru takut sama istri. Ndak mau ji sama saya. Jadi ndak takut ji kita sama istri ta? Dan kau berani-berani mau istriku. Oh, ini baru gondrong. Mantap. Gini saya tanya kau. Nanti kalau mau ko kawin toh, hah? Kau nanti saya ajar ko supaya tidak na perintah ko istrimu. Tahu mi? Hah? Jadi ndak takut ki sama istri ini? Iyo, oh iye. Tidak seujung jari pun saya takut dengan istri. Iya, oh iye. Pak, tidak takut ko sama istrimu?